Makafwana na yenianga. Be, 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 betila. Be, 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 betila. Makwaya. Vyokele. Ndimba deka tomenanga, ntela fwana na yenia. Yenia. Dila ndimba deka tomenanga, ntela fwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba deka fwana na, ntela makafwana na yenianga. Be, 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 betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno wonsono. Mpangi zame, mono wa mwan'eno, mono wa ndeke eno, mono wa nkundi eno, Maria Matamba. Kwizidi kiaka mu lokole kiaki mu lumbu kia unu, lumbu kia sabala. Lumbu kieto twatoma vambula mpasi vo twiza mokenanga yo mpangi zame, ye ngudi zame, ye mase mame, ye baleke, ye bakundi, ye nkaka zame, mwamu kimvuka kieto kia va nsanda, unu kikilu, va nsanda va twina, unu kia sabala, lumbu twatoma vambula mwamu kimvuka kieto kia va nsanda, unu kikilu. Mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo, i wau una kikilu, difwanukini. Ndinga eto, ndinga kudivwila. Mono ikuluvovesanga vo, kimwenanga Kikongo nsoni ko, mwana tumba kansi, e Kikongo vo vantoma kiovovanga, ndinga nkaka zeto, ndinga kudivwila. I dina vo, unu kia sabala, kiaka, twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, tomene yangalala. Kiambote kieno kwa yeno wonsono, luna kala kintwadi yo yeto, kutulanda, kiambote kwa yau awonsono bekwiza kutulanda okunima, kiambote kieno, kiambote kieno, sabala diambote kwa yeno wonsono. O Tata Nzambi kalulunda, kalukeba, kakeba mpe o makanda meno. O yeto mpe kwaku, o mono kwaku, ngina kikilu mavimpi manunga. Nzambi utomene kumvana o mavimpi, umvene mpe diaka e lendo, umvene mpe diaka e moyo mpasi vo, o unu kiaki, twiza twamonana diaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno wonsono. Kansi, ngina mpe ye nzenza zame zizole za mvimba mbakidi mu lumbu kia unu. I dina vo, ntete kubavana ntete mbote, ntete twayantika e moko kieto. I dina vo, mbote zaku, mama Joana de Freitas. Mbote kikilu, mbote, matondo mpangi ame, mbunzi ame, mbunzi ame Masamba. Kiambote kikilu, kiese kikilu ngina kiau mu diambu vo ngina vava lumbokele muna nsanda, muna bevovelanga, muna nsanda, twavova e ndinga eto a Kikongo, muna malongi ma Kikongo, savo nsanda ivovele kala malongi ma Kikongo. Savo twizidi kikilu, kiese kikilu twina kiau mu diambu vo tubundakene kikilu yeto aweto, o wana ngudi mosi, wana se mosi, twavova kikilu, twamokena muna ndinga eto kiki ya Kikongo. Savo kiese kikilu ngina kiau muna kwiza muna lumbu kiaki, twakala kumosi, twamokena yeto awonso muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kikilu, ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele, tutondele. Mbote zaku ngwankazi Ndwandele da Silva, ikwa una muna ntoma zolanga kubokelela mwamu ndinga eto a Kikongo, ovo muna Kikongo kikilu itufwete kubokelela. Ndwandele da Silva, kiambote kiaku ngwankazi. Kiambote nsang'ame Maria Masamba, kiambote mpe kwa nsanga ame Joana Freitas, kiambote mpe kwa yeno nkangu awonso luna ko konima luta kutulanda. Ngina diaka e kiese muna kwiza vava nsi a nsanda, mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo, e ndinga ina twasisila kwa nkulu eto. I dina vo e ndinga ya kikilu ya mfunu mfunu, ke tulenda yo yambula ko. I dina vo kiese kiayingi kikilu nkala kiau vo twizidi vava, twizidi sangana va fulu kiaki mpasi twamokena kikilu muna ndinga eto ina ya mfunu mfunu. Mbote zeno. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi. Muna vana e mbote kwa ndonga yonsono ita kutulanda. I dina vo, landililanga kaka muna wole eto, mwamu kimvuka kieto, vana nsanda, va twina, i vava kikilu tutamokenena, va nsanda, viozi kikilu kina vo, i vava na o muntu vo yoyele, otukidi kwani keti kwe, keti mu kiana, keti kwe, omwene kaka e nsanda watoma vue mbakadi viozi vana nti, i vava na vikwenda vuanda mpasi vo kavunda. I dina vo, o yeto mpe unu, i vava tutavundila, vava nsanda. I dina vo, e moko kieto kitunete lumbu kia unu, yeto atatu tuna vava vo kavena kutuboba ko, yeto awonsono wana ndumba, yo mwana toko tuna yandi, yeto awonsono wana a Kongo ya Ntotela. I dina vo, e ndinga eto kaka yau yayi tutanwanina. Kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kieto i ndinga eto a Kikongo. I dina vo, unu tuzidi mokenena kaka e mambu matadidi vo e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete vava, o ntu a diambu kitunete vava vo, weyi tufwete tanina e ndinga eto a Kikongo, tutanina e ndinga eto. I dina vo, mama Joana, kwa ngeye ngiantikila vo, utuzayisa ntete ovo udisunzula. Ndonga ya wantu izeye kadi ku muntu aswama ko, waiza kudisunzula kwa kukala va ntanda a wantu awonsono, kansi vena mpe ye mosi ye nzole, nduna okotele kaka unu, kazaidi ko. I dina vo udisunzula ngeye u nani, kweyi watuka, kweyi okalanga, mpasi vo o wantu bana ka bazeye ko, bazaya ngeye u nani. Vovo kwa ngeye wina. Keta kuwakana kwe. E micro. Ntondele kikilu, ntondele. Unu vovele vo vana nsanda kiozi kina mo, kansi o yeto twa makuku atatu malamba Kongo, savo avo makuku atwina, tiya twina yau, savo yeto nsanda ke ikala diaka kiozi ko. Twina nata o makuku ayo, tiya yoyo, twina nata kikilu makuku atatu malamba Kongo, i mama tukwendela mau. Ntondele kikilu, o mono i Joana de Freitas, ubazeye kikilu Joana de Freitas, nkumbu ya zina diame, nkumbu ame a vata Kiansambu. Kiansambu, ivovele vo Kiansambu tulenda samba, o Nzambi katuwila. I nkumbu ame yoyo ya vata, Kiansambu. O mono i musi Mbanza Kongo, luvila lwame i mwana Ne Masaki Mandundau, e kise kiame Nsindi kia Dieke. Savo i musi a Kwimba, ankaka zame musi a Kwimba ye Mbanza Mazina, Kwimba ye Mbanza Mazina. I musi Kongo, savo kuna Holanda nkalanga, yakatuka owau mvu 37. Nkalanga kuna Europa, savo kolo kikilu yakatuka kuna Angola, kuna Europa nkalanga, savo kwaku, una luzeye kikilu twa Kongo, menga ma Kongo twina mau, i una kikilu savo e ndinga eto, ina kaka vava, twina vovela kaka e ndinga eto, twina vanga kikilu mawonsono, savo e ndinga eto, kienda kuna ntwala. O yeto twakatuka kuna vata, kansi e vata ke kiakatuka kwa yeto ko, savo twina kaka, kana kutuvala twina, kansi twina kaka muna ngindu zeto, muna ntu mieto, muna ntima mieto, twina kaka kuna vata. Savo mono i Joana de Freitas. Ntondele. Tutondele kikilu, tutondele muna kudisunzula kwa ndonga onsono. Ngina mpe diaka yo nzenza ame vo ngwa nkazi ikumbokelelanga. Ndwandele, yani musi kadisunzula kwani, o yani mpe kena diaka nzenza, kena kikilu nzenza ko. Kadi yani wavioka, vioka diaka. Unu wizidi yeto diaka mpo mpasi vo twamokena kaka mo mu ndinga eto kansi, kadisunzula kaka kwa wantu wawana vo mosi nzole, bana kabaze ko, nani wina, weyo kalanga, udisunzula. Vovo kwa nge wina. Omono, ese, i mwana nzo kwame, nanga ndonga kala bazaidi kala, o nanga kiangia, sengita kwiza, ovava nsanda muna mokena muna ndinga eto Kikongo. Omono i André da Silva, e nkumbu kina yau ya musantu ame kansi mpe nkumbu mpe mono yasonamenanga mpe ya Kikongo, Sita Mpanzu. Muna Mbanza Kongo yawutukila. Mo muna tabakila e sinsu ya ina yasala kutia kumu waona, mo muna kene kafiti saka na kakundi omuko, muna Mbanza Kongo kawutukila. Kuna kise kiame, papa ame, kuna kise kiandi mwana Miala mia Nzinga, kuna kingudi kiandi mwana Nkamanoso, o mama ame, kuna kingudi kiandi, mwana nani ovo, a Nsaku ye Sengele, yo Tulante. Então, omono muna Kongo kolo yakatuka mo kikilu nanga mvu 35 yakatuka muna Kongo, kansi kwaku France nzingilanga se 20 mia mvu ngina kwa. Kwaku nanga Kikongo lutaki kwa kikilu kia kino kikilu kia nse kikilu. Kia nse kikilu. Kikongo kiavilakana. Kia nkunzu nse kikilu. Kiavilakana ko ikidi na voki. Kilendi vilakana kute Kikongo, ke ndinga zankaka mvovanga zo kame kansi, ke ndinga mia ikikila iko kilendi vilakana, waye kutumba. Dina vo, ni mwana mwisi Kongo kikilu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula kwa nkangu wonsono, kadi kunzenza diaka ko, otomene zayakana kansi, tufwete kudisunzula kaka kadi ke tuze ko, konso kwa lumbu vena kaka muntu mmosi, bantu babole, bakotele, ka bazaidi ko idina vo tufwete kudisunzulanga vana nkangu awonsono. Landa landi kila wa utukuta vana kwa diambu ditunete ovava, vana moko kieto, e diambu ditadidi vo tutanina e ndinga eto, tutanina e Kikongo, ndinga eto ina tuvovanga ovo tutavova, ina vo ndinga ya Kikongo. Wau, weyi tufwete tanina e Kikongo, yeto tuvwidi e ndinga eto? Weyi tulenda tanina e ndinga eto ya Kikongo? Vovo kwa mpangi ame Joana de Freitas wina. Omono ndenda vova, tufwete taninanga e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete taninanga, kwa nani tufwete kio taninanga e ndinga eto ya Kikongo, kwa nani? Savo, muna vova kikilu yatoma vova, yeto kaka tufwete tanina diaka e ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e Kikongo ndinga eto, e Kikongo ndinga za nkaka zeto, e Kikongo ndinga yoyo batusisila ankaka zeto. Omono kikilu Joana de Freitas, omono kwikila kwikilanga muna Nzambi a Mpungu Tulendo, muna mpeve ya Mwanda Velela, zai za nkaka zeto, kwikila nkwikilanga ngina momo. Tuvovele vo, muna mpeve ya Mwanda Velela, muna kinzambi a Mpungu kieto, muna kise kieto, muna kingudi kieto, muna ntoto eto ya Kongo. Savo, e ndinga eto mpe, yayo, yoyoyo, isonganga vo, yeto twa Kongo. E ndinga eto, isonganga vo, o yeto, ntoto eto, kise kieto, ntoto ya nkaka zeto. Aweyi tufwete kio taninanga? Vovanga, tufwete vovanga. Tufwete longokanga e ndinga eto. Tuzeye vo e culture eto, e buka kieto kia Kongo, mambu mayingi twina mau tulenda songela e buka kieto kia Kongo. Bavovele vo cultura muna mvwatu zeto, muna madia meto, muna mambu mayingi tulenda songa. Kansi e ndinga kikilu, ndinga kikilu savo i kima kia ntete, o yeto tufwete longokelanga kikilu. Mpasi vo avo twina vova kikilu e ndinga eto, twina tanina kikilu e buka kieto, mu diambu vo e ndinga eto i kima kiokio kikilu ankulu zeto batusisila ndinga. E ndinga, o Nzambi, bevanga vo o Nzambi wavanga e zulu ye nsi muna mvovo. Kavovela muna nwa, uvovele vo e zulu diavangama, e nsi yavangama muna mvovo. Avo e mvovo mivaikidi muna nwa, i ndinga, i ndinga. Avo ke twina ye ndinga ko, e mvovo mpe ke kivaika ko. Savo o baba kena ye ndinga ko, e mvovo mpe ke mivaikanga ko. Savo e ndinga, Nzambi watuvana e ndinga. Avo Nzambi yandi watuvana e ndinga, savo e ndinga yoyo ifeti songanga vo oyeto twabuka kia Kongo, oyeto twawana Kongo, oyeto twantekulwa Kongo, twa Kongo, i ndinga eto. I mu diambu vo tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, savo e ndinga Kikongo yina isonganga vo oyeto twa Kongo, i mwanzi eto, yina kikilu mpasi vo e ndinga, i wuna kikilu tuvovelanga, mu diambu twina mokena. Avo twina samba, muna ndinga tusambila. Avo twina lomba kwa Nzambi, muna ndinga tulombela. Mawonso tuvanganga muna nsi yayi, muna ndinga. Savo e ndinga kikilu importância yina, savo i wuna ke tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Savo muna tanina e ndinga Kikongo, tufeti vovanga, tufeti longokanga, tufeti longanga mpe o wana eto, mpasi vo e ndinga eto ke kividi ko, savo i wuna kikilu tufeti tanina e ndinga eto. Oyeto tufeti tanina kweto, kansi bosi nkwiza vovela aweyi tukulenda tanina kikilu muna vata diawonsono, savo wamono muna tanina e ndinga, tufeti vovanga kikilu e ndinga eto. Ke tumoninge nsoni ko, vova kikilu una ovovele, ke tulendi mona nsoni ko, tuvovanga e ndinga. I wowo kwani kikilu, tutondele kikilu muna mvutu zaku. E kiuvu kiokio kaka kiau kimosi kiele diaka mpe kwa ngwankazi André da Silva, utuzayisa ntete muna ngindu miaku. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina, Marcelina, kiambote. I dina vo e mvovo wa umosi, kiambote, kiambote kiaku, tata Facebook, o mama Facebook, uze, kiambote kiaku. I dina vo, kiambote kiaku, ngwankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. I dina vo e kiuvu kiau kimosi kwani kaka, kiele mpe kwa ngwankazi André da Silva, muna ngindu zaku, muna mvovo miaku, aweyi oyeto a Kongo tufeti tanina e ndinga eto ya Kikongo? Ntondele diaka nsang'ame Maria Masamba muna kumbana e kiuvu kiokio, e kiuvu kiokio kikilu kina vo kiuvu kia mfunu mfunu, kina mpe kia mpwena kikilu. Nanga muna nwanina e ndinga eto ya Kikongo, nsang'ame Joana otomene ovova nikala kuvo. Muna nwanina e ndinga eto, vena e lekwa ina tulensa vanga muna nwanina e ndinga eto. E lekwa kina vo, longa e ndinga ya Kikongo kwa wana. Ayoyo batulende kuna nima, ana bemonanga e nsoni ke bezolanga o vova e Kikongo. Wa muna longa e Kikongo, aweyi tufeti vanga muna longa e Kikongo? O longa e Kikongo kilensa kala muna vova wo tamokena wau, wantu beta kutulanda. Beta longoka, kansi muna longoka mpe mafeti kala muna masono, muna masono, kilensa kala ava, o wantu mpe bewanga mpe nkunga, nkunga mpe o muntu vo kawidi o nkunga mpe, olensa longoka e ndinga eto a Kikongo. E ndinga eto tufeti longoka ekuma? Mu diambu i kimvwama kiokio twasisilwa kwa nkulu zeto. I diodio twasisilwa, ifwe twasisilwa kwa nkulu zeto. I dina vo vo usisilwe lekwa, o nkulu zaku vo bafwidi basisile e nzo, e nzo yayina ofeti yo tanina mpasi ke ibwe ko. Kina mona kuvo e kiaka kiansi kidio tekama, ofeti kio vanga mpasi wavutula kio vana fulu kiani mpasi e nzo yakala kaka yo nkuma, yatelama. I dina vo e Kikongo mpe i kimvwama kina twasisilwa kwa nkulu zeto. Wau yeto atusidi wau tutamona kuvo ndonga ke bezolanga diaka vova e Kikongo ko, nanga nkaka bemonanga nanga vo kavovele e ki English kuvo, "I'm fine, I'm speaking English," kuvo, nanga yinga, yandi kikilu una kikilu ye ngangu zayingi. Vo kavovele ki français kuvo, "Ouais, je parle très bien la langue française," kuvo, iyo, yandi kikilu watoma tanga kikilu e sikola. Dia mfunu kwenda longokanga e ndinga zina zankaka, kansi e ndinga eto yayina ya Kikongo, ke tulensa kiambula ko yasala kuna nima mu diambu dia nki? Omono nsidi wau, ndenisa kwenda e fulu nanga, o lumingu luna lwalutidi yavovele okala ko, ndenisa kwenda kama e fulu. Ndenisa kala ko, kina ye nkanda miame ko mia musi Ngola muna posi. Kansi vo ngele fulu, kina ziulanga ko nwa, nanga bosi bezaya, ndio Kikongo keta vovananga kia kuna Bembe, ndio nanga Kikongo keta vovananga kia kuna Kwimba, kuna Kwimba tubekala ngo tuyape vuvanga mpe nga kikimila, kikimila, ngo, ye, nwe, awe, ye nzala luna mone. Ota mone. Então, i dina vo e ndinga yoyo, muna vutula kiuvu kiaku, muna yo nwanina, muna masono atukwenda sonekinge, mu diambu ungi atamona kuvo. Ndonga twina tuvovanga e Kikongo, kansi e sikola Kikongo ke ina ko. I dina vo tukalanga tukwenda sonekinge, o muntu ankaka mona tadi obakisila mpila nkaka, o muntu ankaka mpila nkaka. I dina vo unu kiaki nanga vena mpe ye ndonga wantu bana batanga, batomene zaya kikilu e Kikongo, bafeti kala e salu unu kiaki, twenda sonekanga e masono mu diambu. Ndonga bevovanga kuvo, mindele bevovanga kuvo o ndombe kasoneka ko. Kansi tuna yo wantu bena ye ngangu, banesa sonekanga mpe nkanda, e nkanda mina mia kwenda sakanina mitima, mina mia wana kete, muna mambu ma kete kete kwani mikwenda sonamanga. Bosi mevana o wantu e tima mpasi balongokanga e ndinga eto a Kikongo. Ayo mpe mekwenda yimbidinge mpe nkimbidi, omono mpe nkimbidi nanga, osoneke mpe nkunga, oyimbidi o nkunga na Kikongo. O muntu akatudidi o muna matu, utalongoka. Ndinga zayingi zisadilanga muna mpila yoyo kuvo o muntu akalele muna fuku mpe olele mpe ye nkunga muna matu mpasi kawanga e mambu mena kota muna ntu. Ye mvwatilu eto mpe, muna mvwatilu. Kwa mvwatilu ke ndinga ko, kansi mpe ina kaka muna nkati ka Kikongo. I dina vo e ndinga eto muna yo tanina, longa yo longa diaka, ke tulensa kioya ko. I vana o wantu besinga kala ko, e ndinga eto ke tulensa yo tula, ke tulensa yo sisa kuna nima. Mwene. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zeno lutuvene, tutomene fiauka kikilu nanga e mpangi zeto zawonsono zita kutulanda. Twatomananga kikilu, twatomananga, tuna kiambote kikilu. I dina vo, i una nkele vova, Silvia Albino Ngeta. I una nkele vova vo, o mono wantete wau, mono kimwena Kikongo nsoni ko, i mwana ndumba kikilu ngina, kansi e Kikongo dodomona ntoma kio dodomonanga, e kuma kianki i ndinga eto. I dina vo, kiazi, kiambote kiaku. O mama Marcelina kavovele kwa mama Joana vo, u se dia nkento. Kiambote kikilu. Kiese kibeni. U se dia nkento. U tata nkento. U tata nkento. I dina vo, Jeffy, kadi lenda sonekiningi muna Kikongo ndi vo. Kiambote, kiambote kiaku, General, muna Brazzaville. Keteka. General Keteka, Brazzaville, kiambote. Mavimpi. I dina vo, o yeto Akongo kikilu. Aigle Royal, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, kwa yeto Akongo kikilu, kwa ndumba ye matoko, ndumba kikilu, mono i vava ndumba kikilu ntoma vwandilanga, kadi vo tutadidi muna kiambote. O ngwankazi luvuvamu kayufwidi vo, kita vidila. I dina vo, mono kikilu e fulu ntoma vwandilanga, e fulu kina vo, kia yeto wana makento. O yeto kikilu wana makento, kadi mono kimvuka kiame ngina kiau, mvangilange live muna kia lumingu, muna ndinga zeto. Vo ntadidi vo, o wantu betoma kundandanga, bena vo wana makala. O yeto wana makento, vo tutomene tala, kiambote, kiambote, kiambote kiaku ngwankazi, Saki Foto, kiambote kiaku. I dina vo, vo tutomene tala vava nsi a ntangwa, yeto wana makento tutoma sundanga. Wau, kibakisanga ko, nga kwa yeto Akongo, kwa yeto Akongo dia Ntotela, wana makala besundanga vo yeto wana makento kaka sunda. Kadi muna imvuka yeto ntoma talanga vo, o yeto wana makento ke tutoma monekanga ko, yeto wana makento ke tuzolanga kikilu viangile Kikongo ko, tumonanga nsoni vo mvovele Kikongo nanga mfuntidi, o mwa yakala kami kunzola diaka ko. Vo mono bawidi vo Kikongo ngita vova funta mfunta. Wa kibakisa ngo kwa yeno, lufwete, nkia malongi lufwete vana kwa wana ndumba kikilu? Wana ndumba kikilu, beto mwana kikilu yeto Akongo vo, o mwana ndumba yo mwana toko, bena vo va vata dia ntemo kwau mpe bena. Kansi o mwana toko kina vo Nkongo, mwana ndumba mpe keta kwenda zola vo Nkongo, bayantikidi e nzola au muna Kikongo, kwe tumwena wo? Kadi nki, nsoni tumonanga wau, nkia, konso ka muntu una ye tima dia mokena ye nzenza zeto ngina zau, e masono ma, matutu keto kia mokenena, o mana meta luta, konso ka muntu unena ye nsatu a bokela, kabokela tuna vava, bosi tukumvutula e nsing'andi. I dina vo, nkia malongi, Gracia Marco, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, nkia malongi lufwete vana kwa ndumba ye matoko ma yeto Akongo, ke bezolanga vova Kikongo ko, kadi Kikongo, vo tuta vova vo unu kiaki tuvwende vava nsi a nsanda, tuta mokenena vo twatanine Kikongo. Wau, o wantu bafwete tanine Kikongo, yeto ndumba ye matoko. Kwa yeto ndumba ye matoko, ke tuta zola vova e Kikongo ko. Nkia malongi lufwete kubavana, mpasi vo batanina kaka e ndinga eto? O mvovo kwa ngwankazi Ndwandele wi. Ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo muna kiuvu kiokio. E mambu mena vo kadi ayena bemonang'e nsoni, ndumba zeto, mpangi zeto, e tiya yeto bekwenda mon'inge Kikongo, muna vova e Kikongo, nsoni. Kilensa vova kuvo kizolanga finga, kilensa vova kizowa, kansi. Ovo vovele, ovo kuvovele Kikongo ko, kuvole vova e ndinga ke mputulukezo, yeto tukalanga ku France. Mono français ntoma vovanga kilo, vonge ansi kilo koko la kilo longe saka na kutu. E português mpe vova kama vovanga, espagnol mpe vova vovanga. E lingala mpe vo ivovele dio kube kuvovesa kuvondio kukinsa saka utukila, kansi yenda, kwenda kaka yenda. I dina vo e malongi mvana, e mauma. Ke savo ko kuvo ovovele Kikongo, okitukidi nga muntu wakondwa mfunu. Mona nsidi wa Kikongo nanga luteke kwa Kikongo, muntu ntakikili. Ke savo ko ngitaki ovove Kikongo, nkitukidi nga muntu wakondwa mfunu, nga muntu otukidi, o unu katukidi kuna vata. O muntu mpe okalanga mpe kuna vata, ke savo ko muntu mpe okalanga kuna vata kena yo mfunu. O muntu mpe okalanga kuna vata, mfunu kena. Una wampo ena mpe kilongo. E nkaka zeto bakalanga kuna vata, batukuvana e ngangu zina za kimuntu, zivangidi o unu kiaki twina mavata ma kinzenza tuzingilanga mpe, matuvana kuwe malongi mama natenda bakanga kwa kinkayi zeto muna mavata, bavanga e mama twina unu kiaki. E longi diame diau diadi, luyambula o mona e nsoni za kwenda vova Kikongo. Yeno make, yeno ndumba kikilu, yeno kikilu zolanga vova Kikongo. Mu diambu dia nki, nanga vo ovovele Kikongo, ogwete kwaku kukulukidi? Nkatu, akinu kwaku mmote kikilu. Tumonanga kuvo ne avovele nge lumingu lwalutidi ko, Aswahili abevovanga e ndinga zau, ke bemwenanga zo nsoni ko. E Senegalês abevovanga e Wolof, ye Bambara abevovanga, ke bemwenanga nsoni ko. Antonto mona mpe mmote ankento kikilu. Aka sino muna metro mpe kutuke kwendela ngo tiki ko, e ndinga kwenda kwakula. I dina vo kilensa monanga nsoni ko. Yeno akitata mpe, ke savo ko bakidi o nani, o nsinga mfwenge, obakidi o mpasta, nga i nzo ya mpasta muna Kongo kuvo i mono ndioyo. Kizo diaka vova Kikongo, mu diambu dia nki ya tomona kakata ke kilonzaka. Kizowa kwandi, i dina vo ke kiluyambula ko. Kansi nanga diambu kutu mvova kuna kwa kiyeno, akitata. Andu make bezolanga vova Kikongo ko, luyambulanga, ke lubakembela diaka muna ndinga zankaka ko, muna Kikongo kaka. Mutamwe. Neta nsidi wa. Vo luwana nene muna Kikongo kaka, vo kazwele vovesa ndinga nkaka kwenta kuzodi ko. Ii. Ke luzodi ko. I dina vo ke tulenda mona, ke tumonanga nsoni ko muna nani, muna ndinga eto Kikongo, tufwete tatamena. Mu diambu dia nki? I kimuntu kieto kiakina, e ndinga kiluvova, mpe ndinga mfunu. Okemba o nkento muna Kikongo, me diambu dia ko muna tusidi. E nsang'ame Joana, we ikadi Kongo dia sidi kaka, ngadi makadi, ongo lezi minanga kadi kuto mwini kutunanga ukete. Utambule. Awe, lesa kumfolela konkete. Ke wa ukwe. Oye, no muna nge nsoni muna kwenda vova Kikongo. I dina vo ke tulenda, tufwete tatamena muna ndinga eto, tuyambula mona nsoni muna kwenda vova ndinga Kikongo. Mvokwele kwa. Ii, tutondele kikilu, tutondele. Yani kiuvu kiokio kimosi kaka, kansi kiele diaka kwa mpangi ame Joana, katusasila ntete e kuma, e ndumba ye matoko bemonanga nsoni, o yeto kutu vo twina vo ku nsi za kinzenza kutu twina, kansi e ndinga lolo muna kaka ke tumwenanga yo nsoni ko, kansi yau, basala vo vana sina dia nsi va bena. Kansi ke bezolanga vova Kikongo ko, nkia malongi ofwete kubavana? Muna gia ntsiko malongi, nzolele vutuka diaka, o mpangi eto André kavovele e kuma e ndinga mfunu kikilu yina. O mono aya yenda kuna Ngola, mvu 5 yavioka, mvu 6. Yakatuka yayenda kuna Mbanza Kongo, nkatukidi kuna Mbanza Kongo, ngina kwenda kuna Luanda. Ndwakidi kuna fronteira, bamvovese vo songa e passaporte aku. Songele passaporte ame, owa wa polisi, ya wamona vo mono, talanga ati wabwaka, yabwaka kikilu, yatoma bwaka, yatoma savo, vovele vo, oh, oh. Wasengene. Ongeye, wasengene na kikilu kabanji. Yandi vo mono kutuka yindu. Wasengene na kubwaka kikilu. Bwaka kikilu. Omanga kikilu, tomene vo lwaka kikilu pana midi, ke sengene hako. Kadi mambu. O polisi ovovele vo, oh, oh. Ongeye ku mwana Ngola ko, savo kabanjikila vo o mono yi nluba. Oyanjikidi ovova vo, passaporte yayi isoneka vo ngeye musi Mbanza Kongo, oh, oh, Mbanza Kongo, oyanjikidi ovanga mambu, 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 banatidi e passaporte ame kwa kuna kwa polisi ya ngiele, ke bazolele kumvana passaporte ko. Savo njudi dio nwa, yanjikidi ovova muna Kikongo. Oyenda kuma lweta banza passaporte ame, luvana kikilu e passaporte ame, lubanjidi, oh, mvwemene kikilu, mvwemene muna Kikongo, ngina vova muna Kikongo. O polisi amosi wa nkento wakala ovo, vovele vo, ah, e Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, e Kikongo kiokio, savo yandi mwana Mbanza Kongo, luvana kweno passaporte. Lumwene mbe, i mambu mama tuita vovela, savo e ndinga mpe mfunu yina. Nakwambe, ofwete kwenda konso kuna, avo o muntu, o nluba, olongokele Kikongo, savo si bazaya vo e Kikongo kiokio ke kia Mbanza Kongo ko, ke kia Wizi ko. Nakwambe, ke kia Cabinda ko. Savo i una kikilu, e importante, mfunu kikilu yina twalongokanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Owau mvutukidi vo, kwa wantu bemonanga e nsoni, kwa ndumba lele, matoko lele, bemonanga e nsoni muna vova e ndinga eto ya Kikongo. Kansi o mono ndenda vova, ke savo kikilu ko, owau, ke nsoni kikilu ko, savo yau kikilu nsoni bemonanga, kansi ke baze valeur ya ndinga ko. Namona ve? Ke baze ko, ke baze mfunu ya ndinga ko. Ke baze mfunu kia buka kia Kongo ko. Savo o muntu avo otomene zaya kikilu mfunu ya buka kia Kongo, mfunu ya vova e ndinga, savo si kalongoka mpe, si kavova mpe, ke mona diaka nsoni ko. Namona ve, e kima kikilu ke nsoni ko, kansi ke baze importance ko, hein? Importance, ke vo kize kutu muna Kikongo, importance, hein? Mfunu. Mfunu. Ke baze mfunu ya buka kia Kongo ko. Ke baze wo ko vo, oyeto twina vava, mu diambu vo oyeto twa Kongo. E Kongo, e buka kieto, i mwanzi eto. I kuna oyeto twatuka. Savo avo wantu a ndumba lele batomene zaya kikilu savo, o mwanzi eto kuna twatuka, i mfunu kikilu yina. E ndinga mpe i ndinga eto ya mwanzi eto, i ndinga za nkaka zeto. Avo batomene kio zaya o mambu mama, avo batudi yo muna ngindu au, batomene zaya o mfunu ya buka kia Kongo, e mfunu ya buka za nkaka zeto, za kinkulu zeto, savo ke bemona diaka nsoni ko. Unamona ve? I una tuita vovela. Savo tufeti longanga kikilu, tufeti longanga kikilu. Batoma zaya e valeur, e mfunu ya buka kia Kongo. Batoma zaya kikilu o mfunu e kuma o yeto kikilu tuna nwani ne buka kieto kia Kongo. Batoma zaya o mfunu wa ntoto eto wa Kongo, ntoto wa kinkulu zeto, savo ntoto eto wa Kongo, mfunu kikilu ina. Mfunu ina, vo tadidi kikilu muna vata dia Angola, kuna Europa, konso kuna, mfunu kikilu, i ntoto wo ya rei do Kongo, savo mfunu kikilu ina. Kansi o yeto mosi, o yeto a Kongo, ke tuzeye wo ko, aweyi o ntoto eto, mfunu wa ntoto eto, ke tuzeye wo ko. Yeto tumonanga ko, wantu bemonanga ko, ah, e Kongo, e Mbanza Kongo, Mbanza Kongo ntoto, ke bazeye wo ko, savo Mbanza Kongo yoyo, ntoto wowo, mfunu kikilu ina, importância ina. Avo matokotoko meto, a ndumba lele bieto, batomene zaya o mfunu wa ntoto wowo, savo oyau mosi nsatu bekala zau, balongokanga kikilu e ndinga eto. Nsatu bekala zau, babeza balongokanga, bavovanga kaka e ndinga eto. Kansi o mono i bavovese kaka, malongi kaka mono ndenda kubavovesa, na muna lumbu kiaki owau, savo ke lumoninge nsoni ko. E kikolo una mona kadi e vocal, mu diambu vo una vova vocal e kalanga, e vocal kize kutu muna Kikongo, vocal. E francês, e italiano, ye ndinga zozo za wantu espanhol, bevovanga vo la langue des amoureux. Bevovanga. Mu diambu vo e vocal au ya mbote ina. Kansi avo tutadidi mpe muna Kikongo, muna Kikongo, e ndinga Kikongo, e vocal muna vova e ndinga Kikongo mpe sexy kalanga. Avo mono, nge avo una vova e Kikongo, una mona mpe savo, una toma vova mpe ndinga mosi, ke ina vo ko nga tu ina vova e ndinga za Somalia, e ndinga za, no, wo, e ndinga eto a Kikongo, avo una vova, una mona mpe wantu mpe bena kiangalala. Wantu mpe bena, ah, kia ndinga yoyo. Kia ndinga yoyo ya mbote mbote. E ndinga yoyo, avo tuina yimbila e nkunga mieto mpe mia ndinga Kikongo, una mona kikilu avo o wantu bena yimbila muna ndinga Kikongo, una kikilu o mvovo kikilu, e ndinga kikilu ivaikilanga. Savo ndinga Kikongo ivanganga vo, e nkunga mieto mpe miakalanga mia mbote, miezanga kikilu mia mbote. Lulongoka e ndinga Kikongo, mpangi zame, ke tumoninge nsoni ko. Mu diambu vo ndinga eto ya mbote, ya mbote kikilu, ndinga eto ya mbote. O mono si aluvovesa, o mono aya iza kuna internet, e Kikongo kiazaya kikilu. Avo lutadidi e video zame za ntete, savo seva luseva. I seva luseva avo lutadidi. Ngwankazi Miguel Vasco, kiambote. Ngwankazi Miguel Vasco kasonekene nge, Vasco kasonekene nge vo, oyau kuna Mbanza Luanda bevovanga vo, ntete bavova kaka e Kikongo, bafete kwenda muna mambu, ovo mambu ma lukazalu, ovo mambu ma lufwa, i vava bekwenda mwena vo, wantu beta vova e Kikongo, kansi mu lumbu ye lumbu kaka e mpila yayi, e Kikongo ke kitoma vovokanga. Iyo, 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 mpasi vo nsoni. O wantu bekalanga kuna Luanda, bena mona vo e discrimination, mpasi i una kikilu, avo tuina vovela e ndinga eto ya Kikongo, ke tulendi vovela politique ko, savo mambu mawonso, mama, politique kaka. Una mona mpe, kansi e nsoni yoyo yayiza kwa wana Kongo, mu diambu vo, o wantu ankaka, kuna Angola, savo seva batusevanga, bevova, o yeto Akongo ke tuna twa mbote ko, o yeto Akongo ndoki, mambi kaka, mambu mambi bavovanga, savo yoyo, yo yeto Akongo tukotele nsoni zozo, savo ke tuzolele diaka songa kwa wantu ko, savo o mono i Kongo. E nsoni zozo zikotele. O uloki kutu, o uloki muna nza ya mvimba, o uloki una kwandi, ku Mputu mpe kutu o uloki una, o uloki fulu yawonso muna nza ina kwandi. Donc, kadi mama. Kizowa. I una ke tuta vova, luyambula kizowa, luyambula kizowa. E ndinga eto a Kikongo, i savo yoyo ikutusonganga vo, o yeto ngolo, ngolo twina, mpangi zame. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tutondele muna mvovo mieno, muna mvutu zeno. I dina vo, diambu mpe diaka ntoma mwenanga vo kiadi ye nkenda, ye ntantu, kwa yeto Akongo kaka kikilu. Muna ndinga eto, muna vova e Kikongo, wamona kikilu o nkento a mfunu, otomene kudivwika, otomene kudivanga ezi make-up, otudidi e piruka, otudidi mawonsono, otomene kudidanika muna nsampatu zina za zulu, obakidi e nkutu andi, otudidi vana moko, o kwenda keta kwendanga, bangiuvulanga kutu vo, ngeye nkwa kweyi? Mono i musi Luanda, o papa ame, o mama ame, batuka ku Mbanza Kongo. O papa ame, o mama ame, batuka ku Uíge. O papa ame, o mama ame, batuka ku Cabinda. Kansi mono i nkwa Luanda. Wau ngeye nkwa Luanda, muna weyi nge winina vo nkwa Luanda? O utukidi ovava na vo nkwa Luanda. Kansi e sina diaku, o kuna Mbanza Kongo diatuka, o ku Uíge diatuka, o ku Cabinda ku diatuka, kansi nge vo kuvovanga kutu Kikongo ko, kugwanga kio ko. Kansi o mona mwana Nkongo, kazeye vova Kikongo ko, kagwanga mpe Kikongo ko, kansi o mona vana keta dodolele Lingala, kansi o Kongo kutu kazeye dio ko, kani mvita ya nkatu kaenda ko tinina ko. Kansi e Lingala toma vova. Wau, e ndinga ya kinzenza, ke tuvovele ko vo ke tulendi sa vovanga e ndinga ya kinzenza ko, owo. Kwa yeno awonsono luinina ye nsatu vo lwakota mpe lwabokela, lwavova e ngindu mieno, lwavana mpe o malongi meno, mwa mu ndinga eto ya Kikongo, o masono mabokelela, o mamana meta luta, lubokela mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto kintwadi, yo mono, yo yeno. Wau, o mona vo mwana kaenda ku Kongo ko, kaenda mpe ko tinina vita ko, kazeye ko ko. Mu Luanda mu kawutukidi, mu Mbanza Kongo mu kawutukidi, vana Uíge va kawutukidi. Kansi, una keta dodolele Lingala, vana Cabinda va kawutukidi. Kansi, una keta dodolele Lingala, e Kikongo kani kutu gwa ke gwanga kio ko, e vova kutu yambula kwani. Kansi e Lingala dita toma baka kikilu e fulu kwa yeto Akongo. I diau dina vo, kwa yeto vo Nzambi watuvana e nkanda vo wasengene na fioti, o kwenda kaka e fulu, ovo vana e bilhete, ovene bilhete, o betala kio kaka, mono kina yatuka ku Soyo, mu kwenda ngina o Luanda, bosi yakangwa e bilhete, diambu dia nki, ke beta kwikila ko vo i Nkongo, i musi Uíge, bosi yakala vo i muntu a nsuka, baiza vutudila e bilhete, e kuma kia nki, ke beta kwikila ko, diambu dia nki, e nkanda mpembe wasengene na bamvana. Wau, kele kizaya Kikongo ko wau, weyi yadi kuditanina? Kansi yatoma kuditanina muna kuma kia nki, wau ka ngiuvulanga e yuvu, u musi kweyi, ngita vutula, se diaku musi kweyi, ngita vutula mawonso, tomene mo vutula kiantete belanga ko. I dina vo, kwa yeto Akongo, e kuma tubembolelanga kikilu e ndinga eto ya kudivwila, kansi tuta baka e Lingala, tuta vwandisa vana fulu vo, Lingala keza kayala kwani mu nsi eto Angola. O ndinga ya mpangi zeto, ndinga ya mfinangani eto, kansi e ndinga yoyo nga ifwete kala vana fulu kia nzole, kia ntatu, ovo kia ngia mpe kwani. Kansi e Kikongo fulu kiantete, e kia nzole Kikongo, e kia ntatu Kikongo. Kansi e Lingala i diau kikilu dita toma baka e fulu. O kwenda ku Mbanza Kongo, Lingala otoma kwenda ko gwa, e Kikongo kiakete. O kwenda ku Uíge, Lingala okwenda ko gwa, e Kikongo kiakete. O kwenda ku Cabinda, Lingala, e Fioti diakete. O kwiza mu Luanda, Lingala, e Kikongo kutu nkatu. Wau, weyi tufwete vanga mpasi vo twabangumuna e mambu momo, twavutula e Kikongo vana fulu kiantete, twavutula e Kikongo vana fulu kia nzole, twavutula e Kikongo vana fulu kia ntatu, bosi e ndinga zankaka zikweza vwanda? Ke tuvovele ko vo ke tulendi sa longoka ko, tufwete longoka. Kansi e ndinga eto, vana fulu kiantete, weyi tufwete viludila e diambu diodio? Vovo kwa mama Joana de Freitas. Micro, micro. E micro. Uta gwakana. Ngiantikidi ntete kwa luyalu. Mu diambu vo yeto awonsono tuzeye kweto e kuma o yeto Akongo, yeto Akongo yayingi Lingala tuvovanga. Mu diambu vo muna tempo a guerra, nkaka zeto kuna Congo RDC bataya e guerra, angudi zeto bawutukidi kuna RDC, família yayingi kuna RDC bataya, batuka. Avo o muntu owutukidi, osansukidi kuna RDC muna ndinga nkaka ya Lingala, savo kana wizidi kwandi kuna vata diandi kuna Ngola, kansi Lingala kaka kevova, o wana andi muna ndinga Lingala kesansila. Mu diambu vo, avo una sansa o wana, si ofeti sansa o wana aku muna ndinga yoyo ngeye otoma vovanga, e ndinga yoyo mpe otoma bakisanga, e ndinga yoyo osansilanga o wana, owo osansila o wana. Savo, avo kuna RDC otukidi, kuna RDC osansukidi, kuna RDC wataya, o ntu aku, e ngindu zaku muna Lingala ina, avo wizidi kuna Ngola, Lingala kaka osansila o wana aku. Savo, i mambu momo o yeto twina mau. Kansi mono mvovanga vo, o luyalu, o luyalu ofeti vanga e kima. Luyalu. Avo o wantu, Akongo yoyo bataya, enki, e vita kuna RDC, Akongo yoyo bawutuka, bafonga kuna RDC, avo bezidi kuna Ngola, o luyalu ofeti vanga vo, o wantu yoyo bakala ye integração, integração, reintegrare. Bavutuka muna buka kiau, balongokanga e ndinga au. Savo bafeti kalanga ye sikola, bafeti kalanga o wana mpe mpasi vo balongokanga mpe e ndinga za vata zau, mpasi vo e ngindu zozo wana au mpe bakolanga mpe balongokanga e ndinga Kikongo ye ndinga zankaka. O mono kilendi vova ko vo, ya, ekuma Lingala kaka, Lingala kaka. Kansi o mono ngina bakisa ekuma. O wantu yoyo batuka kuna RDC, bayiza kuna Ngola. Lingala bevovanga, yo wana au mpe Lingala. Avo muntu okatukidi kuna vata, savo unakala umbuta, okatukidi muna vata wambuta. Muna longoka e ndinga nkaka, wasansila o wana, savo mpasi ina. Si wasansa kaka o wana aku muna ndinga yoyo ngeye wakolela, savo kuna RDC Lingala diodio. Kansi o luyalu ofeti vanga e kima, i mama yeto twita vovela, avo twina vovela mpasi, o luyalu i mama mono mekumvananga makasi, mvovelanga kikilu muna ka, i bavovese kikilu o luyalu lwa Ngola, za Mbanza Kongo. Mpasi o luyalu ke bena kaka ko vo bafongele kaka, badianga kaka e nzimbu. O yeto vata dieto dia Ngola, vata dieto dia nkaka zeto, vata dia nkulu zeto, ye ndinga eto, ye cultura eto, tuzolele vo kienda kuna ntwala. O luyalu mpe feti vanganga mpe kima, savo bavanga vo e cultura eto, e buka kieto mpe kiendanga kuna ntwala. Avo tuvovele vo bafeti kalanga mpe ye sikola za ndinga eto za Kikongo. Avo imigrante, o wantu batukidi kuna RDC, bezidi kuna vata dieto, bakota muna sikola, balongokanga e ndinga eto. Avo bayantikidi o longoka e ndinga eto, o wana au mpe si babaka mpe muna kileke, bena wa mpe, bena longoka mpe ndinga eto, owowo, e ndinga Kikongo kwiza, kina kwiza, kina kwiza, kina kwiza kaka. Savo, avo luyalu kavangidi kwandi momo ko, katadidi ko mambu ma ndinga eto, savo o yeto twina vanga, twina vanga, twina vangulula. Mpasi kwandi ikala twasoba o mambu. O luyalu feti, o yeto tuzolele sikola ndinga Kikongo. Avo mwana oyantikidi, o wana bayantikidi muna primeira, segunda, bayantikanga kikilu o longoka kala e ndinga eto ya Kikongo. Avo bayantikidi o longoka e ndinga Kikongo muna kileke, avo bakolele balongokele kwau e ndinga zankaka, kansi e Kikongo kikotele kala muna mwandi. Bevovanga vo, longa o mwana okwenda kuma kinuku, kulongi mwana otukidi kuma kinuku. I momo momo. Tulonga o wana avo kindende bena, indende, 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 tulongela o wana eto. Kansi ambuta ayoyo batuka kuna RDC, mpasi ina muna longa o wana e Kikongo, mu diambu yo au mpe ke bazeye toma vova Kikongo ko. Savo, o luyalu lweto, bafeti vanga vo twakala ye sikola, mpasi vo o wana bayantika o longoka e ndinga eto, avo bakete, kete, kete, kete bena, savo bena longa o wana e ndinga eto a Kikongo. I una kikilu, matondo. Tutondele kikilu, tutondele muna mvutu zaku. E kiuvu kiokio kiele mpe kaka kwa ngwankazi André da Silva. Weyi fete kutuvovesa, ovo fete vovesa e ndumba yo matoko, bena vo Akongo, bena vo ntangu zankaka mpe bena ye ngudi, bena yo se, bena ye nkayi mpe muna nkati kwa nzo. Nduna bafete longokele Kikongo, kansi ka bazolele vova e Kikongo ko, Lingala kaka, ye ndinga zankaka nkaka bazolele vova. Nkia malongi fete kubavana, ngwankazi André da Silva? Ntondele diaka muna kiuvu aku uta kumvana, o mu lokola kiaki nsang'ame. Muna vutula ntete vana kiuvu kio kila dina o nsang'ame Joana kavovele. O yani kuvo, o luyalu kafeti vanga e salu mpasi. Ayana bataya e vita kuna Zaire, na baiza mpasi bakota, kadina mama Aline Mpeko vovele, mono ngena e kiese, yani kiese kena kiau muna kanda diame. Yani kiese kena kiau muna kanda diani beta vutukila e ndinga Kikongo. Yeto mpe kiese kikilu tuna kiau muna mama mpila yo. Ndolo kwako, mfoko kwa ngeme. Iya, o antu kavovanga. Libala Bosembo kavovele, i kieleka mama, Nzambi kasakumuna, kavana diaka ndwenga zayingi. Ntondele kikilu, ntondele, ngwankazi Libala Bosembo. Ntondele. Ndolo kwaku. O tukavovanga nsang'ame kuvo luyalu kafeti vanga e salu mpasi o yana batina e vita. Bena kuvutukanga ku Ngola mpasi bakota muna nkati a kimvuka, mpasi balongokanga e ndinga. O luyalu lwensa vanga kwandi e salu kiandi. Kansi ke tulwensa kiambulanga mawonso kuna kwa luyalu ko. Mono mpe yansi idio wau nanga e Kikongo kina kia Mbanza Kongo, kansi mpe yavaika mpe yakwenda kuna Zaire. E mase ma, se diame yo ngudi ame, kolo bavaika kuna Zaire muna 61 bavaika muna vita yena ya 61 bavaikila. Kansi o papa ame ye mama ame kwa kuna ba, ka luna vila kadi ko. O papa ame kwa kuna Kinshasa. Kwa kuna Kinshasa bayenda, e Kikongo ke bavilakana ko, kutu yani papa kutoka kalangu, take vovanga kutu Lingala kutu nga English kevovanga. You, you kakate, you, you kakate. Otamona, e Kikongo ke bavilakana kio ko. Donc, muna vutula, e nani ovo kiuvu kiaku, muna vana e malongi, muna vova muna kiuvu kiaku, e kima tulwensa soba kwa yeto wantu, e diantete, o zayi. Tufeti soba o zayi weto, tufeti kala mpe ye nzola ya longoka e Kikongo kieto. O mono wa nsi idio wau mpe kolo kwa miaka tuka muna Mbanza Kongo. Kansi e Kikongo kiame luna kio wananga kiavelela kina, kina kiatekama ko. Ke wau ko e? Nga muntu atukidi o kukaluka o zona. Ankala nkuta mokena wa muna Kongo aki babokela mpe banko. Banke kadi ke o Kikongo kia kukalanga kia kafu kafu kadi nga muntu kalanga kukaluka. O, kikala kukaluka. Kwa wantu mpe kalanga kuna kaluka mpe wantu kwa. Kansi, e diantete mono dina feti vova e diau diadi. Tufeti soba e ngindu mia yeto wantu. Tufeti kala mpe ye nzola muna longoka e ndinga eto Kikongo. Nanga ke lutoma kumona ko nanga. Vatombe ngina, talanga tu. O mono nsi idio wau, e ndosi ame kina yavienga ko e? Yavienga kwani. Kiatoma vienga kikilu, eh? Yo mazi, talanga tu mafuta, muna ntu yoyo kikilu mafuta, kikilu, talanga tu. Wa, lumwene una ngina toma vienga, mbe, e Kikongo kilensa kumwena nsoni ko kansi, ansi idio wau balundolo ke, o baba ke twa vova ndinga zankaka ko kansi, muna vova kwa wantu, o wantu beta kututala o kunima. Je parle la langue française, très, très bien la langue française. Eu falo muito bem a língua portuguesa, yo hablo castellano. I'm speaking English, nabetaka pe Lingala des fois ti. Kansi, e Kikongo kieto, kilensa kumwena nsoni ko. Nsoni. Inge. Muna longoka e Kikongo, yeto mosi tusidi wau muna ngolo kikilu, tulensa. Diambu dia ka nsoni kine. Muna mama, muna longo. Maviokele, nzaki maviokele. E ngindu zozo zambote kikilu o longa e Kikongo yo vova. Ingeta mama Marcelina, tutondele. Vova kwaku tata André. Ndolo, vova kwaku. I dina vo, atusidi wau ke sa vo ko kuvo o muntu vo vovele Kikongo kuvonanga e nduse ina wina wau yambote ya mpila ngina yavienge mpila ya kuvonanga o luse lutekamene, o nzunu kitukidi nga wau wa diatu kwa nzau. Nkatu, otamwe. Inge. I dina vo, diambu dia ntete tufeti vanga ka yeto Akongo, tufeti soba e ngindu mieto. Ke sa vo ko kuvo vovele Kikongo, o kitukidi ngana bevovanga kuvo você é atrasado. Eu, pelo menos, eu vivo aqui na Europa, j'habite ici en France, I'm living here. Yo habito aquí en Francia, pero yo no tengo la vergüenza para hablar a minha língua Kikongo, ¿me entiende? Agora, não sei, a pessoa tem que trocar a mente. Nous devons changer notre mentalité, porque eu vi aqui as pessoas de Brazzaville também que estão aqui. Nous devons changer notre mentalité. Tufeti kala ye nzola mpasi twalongoka e ndinga eto ya Kikongo. O luyalu lufeti sala kwandi, kansi o luyalu mpe wana, vena mpe wana nkaka mpe betanga muna sikola luyalu mpe beta kumfutila e nzimbu. Ake kwenda mpe mwana mpe kabakidi kwe. Mwene. Kansi, o mwa muntu, mawonso mena o mwa muntu, ye nzola kikilu ya kati ka ndinga eto na Kikongo na, o nsanga ame Joana ke tukavova kuvo, i kimbidi, dio nga kikilu kuvo zola, ke zola nge nsanga ame, ka dio nge ka diavo, ke mwene ko, ka dio ntima ame, ka dio babila, ka dio babila. Ndinga mfunu kwe? Ya mfunu kikilu. Ya mfunu kikilu. I dina vo tulenda sa tufeti soba e ngindu mieto yo kala ye nzola mpasi e ndinga eto twavantu muna twenda yenda kuna ntwala. Ntamona mbe? Inge. Ngo kwa nisanga. Ingeta kikilu tutondele, tutondele kwa yeno awonsono lukele nzila mosi yo yeto mwamu. Vava kimvuka kieto, vava nsanda, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto mu lumbu kia unu, moko kikilu kiambote kikele, i dina vo, ikuluvovesanga kwa yeno awonsono, Kongo dia Ntotela. Kita vovela kaka kuvo Kongo dia yeto, Akongo a ku Ngola. O wana eto mpe. Mama Marcelina, o wana mpe tutawuta mfunu bavwidi e ndinga Kikongo, kiakala kani kutu ku Mputu, e kiakala vo kuna vata, e ndinga Kikongo mfunu kaka ina, kwa yeto awonsono, ye kwa wana tutawuta. I dina vo, moko kieto kikilu kilweke kwani ku mfokolelo, e moko kiambote kikele, kansi, bevovanga vo, e diambu diambote ke ditoma zinganga ko. I dina vo, kwa yeno awonsono ndonga awonsono luta kutulanda, nduna ozolele mpe vo, keza mokena yo mono ntangani Maria Masamba, ovo yo mono mwan'ani, yo mono ntekolo andi, kamokena yame muna mu ndinga Kikongo, kadi e ndinga Kikongo mono kani o meso mazima, e ndinga Kikongo vovoka ivovokanga, ya matondo, ndinga Kikongo vovoka kikilu ivovokanga. Mira Mbaki, tutomene yangalala kikilu, ingeta, yeto mpe kwaku tuyangalele. I dina vo, ke lumoni ngi nsoni vo kwa yeno lukutulandanga, mpasi vo muvwa tumuna kaka e ndinga eto a Kikongo. Luiza, e masono mame mena vavana lunsonekena vo mono diaka, muna lumbu kingandi nzolele vo twamokena mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo twavwa tumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Lusoneka mpe email ina vavana vanasanda@gmail.com, lusoneka, mpasi vo twazaya vo akinani bazolele vo e ndinga eto ya Kikongo yavwa tumuka, yenda o ku ntwala. I dina vo, e ndinga yayi kikilu, ndinga mfunu, ndinga mbote, ndinga ya luzitu, ndinga kikilu ifwanukini kwanda kikilu vana kunda ya kimfumu, i ndinga eto yayi ya Kikongo. I dina vo, ilweke ku mfokolelo kansi, ntete twazika e moko kieto vo twafokola e moko kieto, mvene mvovo kwa mama Joana de Freitas, mpasi vo kavane mbote kwa wantu awonso batulende, kavane mbote kwa kanda diani, kavana kaka e mbote kwa ndonga awonso. Vovo kwa nge mina, mama Joana de Freitas. Muna fokola, nzolele vova kaka e kima kimosi una o mpangi eto André kavovele vo, e kuma o wantu ke beta longoka, ke beta vova ko, o yeto twakatuka kuna Kongo vala kansi twina toma vova e Kikongo. O mono ndenda vova sa vo konso muntu ke twina mpila mosi ko yeto awonsono. O wantu ankaka ngangu bena, o wantu ankaka bena ngangu ko. O wantu ankaka vilakana bevilakananga, o wantu ankaka bevilakananga ko. O wantu ankaka bazeye ko, o wantu ankaka bazeye. Ke tulendi vanganga vo ko e kuma o mono ngina, o ya ke una ko. E kuma sa vo e ntangwa yayi twina wau, ke tulendi tala ko vo e kuma kulongokelanga ko. E kuma kuvovelanga ko. E kuma kuvovanga kikilu kia mbote ko. E kuma, ke tulendi talanga ko. O yeto e salu kieto tufeti landa, tufeti vanga kaka. Twavanga vo o wantu bakala ye nsatu. Namuna mpe, o wantu mpe ke bena ye nsatu ko, o wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, o wantu ke bazeye kikilu ko, sa vo bakala ye nsatu zozo. Mu diambu vo wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, avo bamwene kadi ko, o wantu ankaka o yeto tuna kwiza tuna vovela nsatu bekala zau mu diambu vo balongoka diaka. O yeto twita vanga vo e ndinga eto yenda kuna ntwala, yeto tufeti vanga sala, mpasi vo twabaka o wantu yoyo beza. Mu diambu vo wantu yoyo awonsono, e ngindu zau ke zinanga ngindu zeto ko. O yau bena ye ngindu zankaka, ke bena ye ngindu muna nkati kwa Kongo dieto ko, ke bena ye ngindu ko. Yeto tuzolele vo yau beza, yeto tufeti vanga. Avo zolele vo o mwana aku kavutuka kuna nzo, ngeye ovanga vo ziula e kielo mielo, ngeye ovanga vo ovangidi e mfulu, ovangidi e fulu yawonsono, ovangidi o madia, sa vo mwana wizidi mona vo ngina ye mfulu, leka, ngina ye nsoma, dila, ngina ye kopo, nwila. I mama mamvovele vo, o luyalu ofeti vanga vo. Mu diambu vo, avo luyalu wantu beta kwiza, bena beiba wantu yoyo ke bazeye ko. Ke bazeye ko, ke bena mpe ye ngolo ko, ke bazeye una beyantikila ko, ke bazeye una ko. Intégration, intégration. Reintegrar. Avo bavutukidi, yeto tukubatambula. Yeto tuvanga vo e programa mpasi vo beza kota, beza longoka. Yeto tuvanga vo po o yau, e ngindu zasoba zakala ye ngindu za Kikongo. Yeto tufeti sala. Yeto tusala vovo, o yau basoba e ngindu, mpasi yeto tuzeye vo, e kuma e Kongo dieto uwa wau, yeto tukubavovesa, yeto kikilu, e salu kikilu, i kieto. O yau mpe, balenda vanga e ngolo, kansi o muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. O muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. E salu i kieto. Yeto tukubalonga. Yeto tuvanga vo o yau bazaya. Yeto twina ye salu, yeto tufeti sala, e salu i kieto. Tuvanga vo twasala mpasi vo ampangi zeto, bena muna ndambu zankaka, ke bazeye mfunu ya ndinga eto ko, ke bazeye vova ko, mpasi vo bamona e nsatu yoyo, beza, beza longoka, bazaya mpe mfunu. Sa vo, i una kikilu, ntondele kikilu, yavana o matondo. Ntondele, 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 mbunja ame Masamba, ntondele mpangi ame André, sa vo kiese kikilu muna kala, o lumbu kia unu muna malongi ma Kikongo, sa vo, e nkumbu ivovele kala, malongi ma Kikongo. Vava nsanda. Ye vana nsanda, ngina vava, vana nsanda. Sa vo e nsanda, kiozi kina kasho yeto twa makukwa matatu malamba Kongo. Sa vo, twina ye tiya, twina ye tiya, twanata, kuna nsanda. Ntondele kikilu, ntondele mpe kwa wantu awonsono bandende, sa vo yeto awonsono, kiese kikilu ngina kiau, muna mona vo, o yeto awonsono, twina kwiza mpasi vo, muna kima kimosi, e ndinga eto ya Kikongo, kienda kuna ntwala. Tukala kintwadi, tukala kintwadi, tuvanga, tuna sala muna diambu dimosi, sa vo tukala kintwadi, tusala kintwadi, tukala mpe yo luzolo, mpasi vo o koko kumosi, ke kusukulanga nitu ko, twina yo moko, tuzolele moko mayingi, mpasi vo twasukula e nitu awonsono, sa vo tulubokele yeno awonsono, kota nkota muna programa aku mpangi ame Masao kia kotele ko muna programa aku sa vo unu, kota ngia nsi ko kota, yakayanga e video zaku, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo, tuna vangila o mambu mama, mpasi vo e ndinga eto, e buka kieto kia Kikongo, kienda kuna ntwala. Ntondele kikilu muna lumbu kia unu, ntondele kwa yeno, muna kala vava, twamokena muna ndinga Kikongo, ntondele. Ingeta, nengwa Kipavita. Tutondele kikilu, fiaukidi kikilu ye mpangi zawonso zetulende, batomene tonda bafiaukidi, e mvovo a nsuka kwa ngwankazi, Ndwandele da Silva. Ntondele diaka e nsanga ame Maria Masamba, mu kumpana diaka o mvovo o vava, fulu kieto kiaki o va nsanda. Muna vovela diaka e ndinga eto a Kikongo, nanga e ola ilutidi kala, i dina vo matondo kaka mvutula kuna kwa yeno awonso luna koko nima lutulende. I dina vo yeno awonso lukwizanga diaka, lubokelanga diaka nkangu, ndonga diaka mpasi beza diaka, mpasi twiza twavovelanga muna ndinga eto a Kikongo, mpasi twamwanga diaka o nsamu kikilu kuvo i, e ndinga yayi ke ifwa ko, e ndinga yayi yanwaniswa kwayingi nanga 500 za mvu bakala kwa kuna, o Mputulukezo e ndinga yoyo ke yafukiswa ko, i dina vo ke wau ko ifuka, ngina ye vuvu, ye nunga, ku vo nunga kikilu tununga, e ndinga eto kuna ntwala kikilu isinga kwenda. I dina vo ntondele kwa yeno awonso, mvene mpe diaka e mbote kuna kuzunga kina kia Mbanza Kongo, kuna Luanda, kuna Estados Unidos, kuna Congo Brazzaville, kuna Gabon, yeno awonso Akongo muna luina, i dina vo lukala diaka lwambote, o Nzambi kalusakumuna mpe kalulanda diaka, kalulunda diaka kwayingi, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tulweke koto ku mfokolelo a moko kieto, mono mpe mvutudi e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau, e moko kikilu kiatoma vioka, lwatoma vutula kikilu kiambote muna yuvu iluvangidi, mvene mpe mbote kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono itulende, tukele e kintwadi mwamu, e lokola kiaki, ye ndonga onso isinga kwiza kutulanda, ikululombanga vo, lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talking Show, tuna mwamuna, lwenda kudisonekesa, mpasi vo twakuma kikilu ndonga ya wantu, e salu kieto kienda o kuntwala, mvene mpe e funda dia matondo kwa kanda diame diawonsono kuna Angola, vo bebakanga e saku badia tala vo e nsanga wa nleke. Mono kadi mbuta ye mbuta ngina zau o kuntwala. Nsanga Joana, nze ka certificat kasinga vutuka diaka, ke unu kaka ko e? O nani? Nsanga Joana. Ii, ke unu kaka ko. Nzila wa nengwa, kipavita. Kala kaka e ntangwa. Vo kakala kaka e ntangwa. Bokela tukala kumbokela kikilu. Kapete ku ntangwa kwa baya ikuni ko tenzwani. Tenzwani, kota kwani kwiza mvanda e moko. I dina vo, funda dia matondo mpe kwa papa Mpanzu una koko nima ye mama Daniel, ena koko nima a nsinga mashini beta diatisa e mambu mama mpasi lwatumona, i dina vo, kiambote kieno, lutoma sala, yoyo, até muna sabala dita kwiza. Yoyo. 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 Tamo aqui, aquele stress, no mai, manda ver. Yenda kuna ya ujila, kimbo beswange yaya. Ema de yaya. Made yaya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, oh, yaya. Ngana mafuta bakakyo. Made yaya. Yaya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, yaya. Ngana mafuta bakakyo. Oh, nkenda zingi ngina zau. Eh, yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni e nuni zivava kwani mono nto